Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мый лоис тӧдчана эта неделяас. Коммунальнӧй услугаэз понда корӧны вештыны ӧтіклаын. Кыдз виль квитанция дзугис отирлісь олан. Юсьвинскӧй район чествуйтӧ сельскӧй хозяйствоись уджаліссезӧс. Кытшӧм результаттэзӧн колхоззэз дзимлялісӧ сюэз. Ограниченнӧй возможносттеза челядь пондісӧ вермыны сетны ГТО. Медодзза фестиваль чулаліс Кудымкарын. Коммунальнӧй услугаэз йылісь ӧтік квитанцияын. Эта увья быдлунся споритӧммез, очереддез да отключеннёэз шогмисӧ Кудымкарын. Ой, одним словом, бардак. Ну нельзя так. Этадз видчӧ и норасьӧ быдыс, кин локтӧ вештыны коммунальнӧй услугаэз понда. Ӧні ва, би, ЖКХ да шонытыс понда гижӧм ӧтласа квитанцияын. Вештыны быдӧс услугаэсӧ туйӧ ӧтіклаын. Но виль вежсьӧм ӧктіс ыджыт очереддез и чужтіс отир понда шоггез. Платить-то удобно, но, знаете, вот скопляется народ много. Вот сделали бы туда тоже такие кабины. Людмила Тотьмянина сулалӧ очередьын 20 минута, но эта эшӧ етша. Мукӧдыс пешлісӧ ни виль сервислісь небур кӧр. Полдня — это не меньше, даже ещё и, может, больше. Коммунальнӧй услугаэз понда одзжык отир вештісӧ веськыта поставщиккезлӧ. Ӧні жӧ виль счёт сьӧрті колӧ вештісьны Пермэнергосбытын. Организация обслуживайтӧ Кудымкар, Кудымкарскӧй и Юрлинскӧй районнэз. Сьӧм босьтӧны только ӧтік пунктын, а очереддез нюжалӧны. Вештыны онлайн-сервисӧт уна морттэз не только оз кужӧ, но и оз вермӧ. Ылісь деревняэзын абу не только интернет, но и сотовӧй связь. Современнӧй технологияэз дорӧ оз велалӧ пӧрись морттэз, компьютеррез нылӧн абу. Отир норасьӧны, что квать кассирись вештӧммез примитӧны только нёль специалист. И люди-то бы быстрее проходили, а то тут на обед ушли, там три только кабины работают. Медбы кӧть кыдзкӧ чинтны очереддез, Пермэнергосбытын гижисӧ вештіссез понда расписаннё, кытшӧм кадӧ вермас лоны етшажык морт. Но и эта эз сет результат. А эшӧ бы велӧтны оліссезӧс виль технологияэзӧ. Мы клиентам своим давно предлагаем перейти на оплату, на передачу показаний, на получение квитанций через личный кабинет. Но пенсионеррез Людмила Тотьмянина и Галина Радостева кӧсйӧны вештыны коммунальнӧй услугаэз понда сідз, кыдз велалісӧ кӧркӧ. Шуӧны, бур, что пеня просрочка понда оз босьтӧ. Но полӧны, мый и эта вермас чожа вежсьыны. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев. Вести, Кудымкар. Округись сельскӧй хозяйствоэз пондӧтісӧ сортируйтны дзимлялӧм сю. Из всего намолоченного зерна, 8027 тонн, мы смогли переработать здесь около 4000 тонн. То есть основную нагрузку взял семяочистительный комплекс. «Россия» нима кооперативын кынымкӧ лунӧн одзжык пондӧтісӧ сортируйтны гожумбытӧн дзимлялӧм ыббез вылісь сю. Куим год сьӧрна ни эта могсӧ нуӧтӧ виль семяочистительнӧй комплекс. Ыджыт машина босьтіс ас вылас эта уджсӧ и кокньӧтіс колхозниккезлісь олан. Тулысӧдз колӧ лӧсьӧтны 2000 тонна гӧгӧр сю, и эта дзир кӧдзыс вылӧ. Сідзжӧ «Россия» нима кооперативись зерновӧй культураэз небӧны асланыс ыббез понда Пермскӧй крайись хозяйствоэз. Кытчӧдз ӧтӧрын шоныт, сюлӧн сортировка пондас мунны одзлань. На других линиях, на сушилках заняты 27 человек были, то этот семяочистительный комплекс обслуживали в две смены по два человека. Вот где рабочая сила полностью почти что сэкономлена. На тех линиях, конечно же, очень тяжело работать. Это старые линии, это очень много ручного труда. Этот семкомплекс сегодня обслуживает один человек. В этом году впервые мы работали полностью 100% на газе. Юсьвинскӧй хозяйствоэз помалісӧ посевнӧй. Район чествуйтіс сельскӧй хозяйствоись уджаліссезӧс. Сельскӧй хозяйствоын уджаліссезлісь праздник оз йитӧ официальнӧй датакӧт. Эта вежалунсӧ колхоззэз пӧръятӧны сюэз дзимлялӧм бӧрсянь. Таво Юсьвинскӧй хозяйствоэз помалісӧ дзимлявны сюэз ноябрь 5-ӧт лунӧ. Наши сельхозтоваропроизводители производят молоко, мясо, зерно и корма для получения молока и мяса. Юсьвинскӧй районын уджалӧ ӧкмыс сельхозтоваропроизводитель. Муниципалитетлӧн экономикаӧ хозяйствоэз пыртӧны ыджыт пай. Колхоззэзлӧн стабильнӧй да успешнӧй уджсянь зависитӧ посаддэз и оліссезлӧн благополучие. Урожайность сьӧрті бур показателлезӧн петісӧ ООО «Мелюхинское», «Заря будущего» и «Совет». Сезон вӧи ӧддьӧн сьӧкыт. Уна зэрис. Полеэз вӧисӧ сырӧйӧсь, туруннэз перезревали, недозревали местами. Тракторрез сибдісӧ, вӧйисӧ туда полеэз вӧв, полеэз нарыли. Но, несмотря на всё это, ми заготовили, сделали, посевную керимӧ, заготовили корма, убирайтім урожай. Ну, к зимовке ми готовӧйӧсь. По «Заре будущего» миян средний бункерный весыс вӧис 13 центнеров гектар вывсянь. По «Мелюхинскому» миян таво унажык вӧис, 19 центнеров гектар вывсянь вӧис. По сравнению мӧд годнас «Заряыс» петіс сія жӧ уровеньӧ. Округись хозяйствоэз кужӧны уджавны перспектива вылӧ. Тружениккез вӧлісӧ пыр и эмӧсь ӧні. Комбайнёррезӧс, механизаторрезӧс, пода вӧдитіссезӧс, водителлезӧс поздравитісӧ благодарственнӧй письмоэзӧн и почётнӧй грамотаэзӧн. Передовиккезлӧ козьналісӧ российскӧй наградаэз. Я работаю на ферме кормораздатчиком. Мне важно, чтобы у меня коровы были сытые. С отцом с детства ездил на тракторе. В тракторе, можно сказать, вырос. Потом поступил сюда в Юсьву, училище. Тут выучился и шёл по профессии работать. Вежалунӧ колхозниккез эз сайӧвтӧ проблемаэз и торйӧтчисӧ шоггезӧн. Финансовӧй отсӧт лоис бы труженниккез понда заслугаэзлӧн медбур признаннёӧн. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Кудымкарын 12-ӧт номера школа-челядь сад база вылын первуись чулаліс ограниченнӧй возможносттеза челядь понда ГТО сьӧрті фестиваль. Округись спортивнӧй велӧтчиссезӧс панталӧны ГТО-лӧн краевӧй фестиваль вылын. Ограниченнӧй возможносттеза челядь понда комплекснӧй нормативвез гижисӧ вӧлись таво. Пермскӧй крайын нія медодззаэзӧн сетӧны ГТО. Сюда приехали сильные, целеустремленные команды. Это впервые в нашей школе. Я думаю, что это будет традицией. Здоровье сьӧрті ограниченнёэз эз дзимлялӧ возможность участвуйтны спортивнӧй фестивальын. Сэтшӧм мероприятиеэз таво чулалӧны Пермскӧй крайын сизим территория вылын. Колана нормативвез бура сетісӧ 400-ся унажык участник. Коррекционнӧй школаэзісь велӧтчиссез мунісӧ вын, выносливость да гибкость вылӧ лӧсьӧтӧм испытаннёэз. На фестивале представлено шесть видов испытаний. Это сгибание-разгибание рук в упоре лежа, испытание на гибкость, наклон, и поднимание туловища из положения лежа и метание мяча в цель. Я смотрю на результаты ребят, да, они дадут фору еще любому здоровому человеку. Челядьыс тестируйтісӧ быдкодь вида упражненнёэз пырйӧт. Эта ны понда дзик медодзза спортивнӧй экзамен, кӧдӧ достойнӧя сетіс быд пи. На пресс 44 раза. Я бы больше сделал, потому что я сначала газанул. Ну, волновался. Челядь понда лоис важнӧйӧн чувствуйтны, что нія вермасӧ лоны вынаэзӧн и спортын. ГТО понда знаккез да удостовереннёэз немӧн оз пондӧ торйӧтчыны, нія лоасӧ сэтшӧмӧсь жӧ, кыдз быдӧнныслӧн. Если взять поднимание туловища с положения лежа, то ребенку нужно было сделать 32 раза, он сделал 48 раз. То есть дети подготовленные. Тренеррез казялісӧ, главнӧй, что участниккезлӧн лоис желаннё зорамны одзлань и лоны спортын эшӧ буржыккезӧн. В этом упражнении самое главное их настойчивость наклониться. Если он пришёл сюда и наклонился, сколько может, значит, цель достигнута. Значит, ребёнок хочет соревноваться, хочет развиваться. Какой лучший результат? Лучший результат плюс 16. Девочка одна. Организаторрез пасйӧны, что ГТО-лӧн фестиваль сетіс челядьлӧ бур стимул и мотивация спорт дынӧ. Ограниченнӧй возможносттеза морттэзлӧ пондісӧ ёна отсавны социальнӧй адаптацияӧн. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Краснокамскын чулалӧм вермасьӧммез вылісь карись каратисттэз вайисӧ куим серебрянӧй медаль. Это было открытое первенство Пермского края, которое дало такой большой шаг снова в этот сезон. Эттшӧм кыввезӧн зонка лэбтӧ ассис настрой виль бойез одзын и керӧ выводдэз чулалӧм соревнованнё сьӧрті. Павел уна годдэз сьӧрна ни занимайтчӧ киокушинкайӧн. Эта кад коста том спортсмен вежӧртіс, мый бӧрйӧм спортлӧн вид сылӧ сьӧлӧмви. И талуння лунӧдз судзӧтӧм вермӧммез не медбӧрьяӧсь. Я занимаюсь в каратэ 9-й год. Много медалей, кубков благодаря тренеру Дмитрию Анатольевичу, который подготавливает нас. Стремлюсь очень сильно это к черному поясу, как у Дмитрия Анатольевича, чтобы в будущем все было хорошо. Медбӧрья паськыт вермасьӧм чулаліс Краснокамскын, кӧда вӧлі козьналӧм Россияись заслуженнӧй тренерлӧ Вячеслав Афанасьевлӧ. Ӧтлаын Павелкӧт эна соревнованнёэз вылӧ ветлісӧ и сылӧн ёрттэз, кӧдна сідзжӧ сьӧкыт бойезын шедтісӧ вермӧммез. Кыдз шуӧ Глеб, вермӧмӧдз эз тырмы опыт, кӧдӧ колӧ шедтыны уна годдэзӧн. Почему родители тебя решили отдать сюда? Ну, я даже не знаю. Они поставили выбор между танцами и каратэ. Я выбрал каратэ. Во-первых, я физически подготовлен. Во-вторых, здоровье крепкое потом отрабатывается, сила духа. Эттшӧм сьӧкыт спортлісь вид бӧрйӧны и нывкаэз, кӧдна повтӧг петӧны татами вылӧ и вермасьӧны соперниккезкӧт. Варя локтіс эта залӧ 5 годӧн одзжык. Сы бӧрсянь жӧ вӧтчис учӧтжык воныс. Нывка кыввез сьӧрті, кытчӧдз каратэкӧт сія оз янсӧтчы. Скоро на каратэ будут отборы в сборную края, я буду стараться попасть в нее. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Олан бӧрсянь петіс виль небӧг. Этнокультурнӧй проекттэзлӧн конкурсын вермӧм бӧрсянь Коса посадісь оліссез отсалісӧ лӧсьӧтны земляклісь книга. Василий Кузнецовлӧн творчество йылісь паськытжыка одзлань. Красное солнце к рассвету опять запоздало. Ты вроде бы спишь и не спишь у меня на груди. Когда и зачем ты наслушалась этих гадалок, а после шептала в дверях: «Уходи, уходи». Мы были наивны и не замечали ненастья, но пахло разлукой и грустью осенней земли. Потом мы искали осколки разбитого счастья, но, видно, не там, потому что мы их не нашли. Василий Кузнецовлісь бытшӧма гижӧм кывбуррез лыддьӧтісӧ матісь отир. Профессия сьӧрті туйез вылын уджалісь вӧлі творческӧй мортӧн. Кузнецовлӧн уджжезын эм ыджыт олан туй, кӧр да отирлӧн судьбаэз, косинскӧй му дынӧ радейтӧм и земляккез дынӧ уваженнё. Сія уна гижис рочӧн и печатайтіс куим небӧг. Кывбуррезлӧн виль сборник петіс олан бӧрсянь. Семьяын некин лирикой-то не увлекался, некин стихотворение, собственно, эз любит до того, чтобы ны вылын молиться. А Вася, видимо, впоследствии депрессии талант оссис, и вот четвёртая книга петіс сылӧн, только вот это недостаток, что уже после смерти. Косаись оліссез участвуйтісӧ этнокультурнӧй проекттэзлӧн конкурсын. Проект «Кывбуррезлӧн сборник» лоис вермисьӧн. Ӧтлаын ӧктӧм сьӧм да колана мог аркмӧтіс лыддьӧтіссез понда бур книга. Кӧр Василий Павловичыс эз ло, меным не ӧтік морт звонитіс и висьталіс, что сэтшӧм мортыс сэсся оз ло. Сідз гижны сэсся миян коласын некин оз понды. Куим сборник сылӧн петісӧ рочӧн, а эстӧн комиӧн, быдӧс сія комиӧн последньӧй луннас пондіс гижны. И кыдз вот керны сідз, чтобы сійӧ это, ну, лэдзны. Кӧднакӧт сія уджаліс, рабочие, нія висьталісӧ: ми ӧктам деньга. И нія пондісӧ ӧктыны деньга. И пиӧ быдӧс шогмис. Да. Туйезлӧн строитель, гижись, бур ёрт и уважаемӧй морт йылісь касьтылӧммез — быдӧс эта уджын, кӧдӧ косинса керисӧ министерство да этнокультурнӧй центркӧт ӧтлаын. «Олан — жизнь» нима кывбуррезлӧн сборник петіс тиражын 300 небӧг. Презентация бӧрсянь организаторрез донтісӧ литературнӧй конкурслӧн участниккезлісь уджжез. Василий Кузнецовлӧ козьналӧм небӧг лоис том авторрез понда бур примерӧн. Коми кыв вылын том гижиссезӧс аттьӧалісӧ дипломмезӧн. Диплом победителя литературного конкурса в номинации «Поэзия» также вручается Кривощёковой Анне Николаевне. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести. Кудымкар». Оланісь уна важ торрез ӧктӧ и донтӧ карись ӧтік олісь. Учӧт годдэзсянь Анатолий Истомин пондіс коллекционируйтны берсясӧ. Бронзы или из латуни, что-то типа этого, где-то в пределах 30-х — 50-х годов. К московскому юбилею, видать, выпускались. Я не знаю точно, не могу сказать, но написано, что Москва. Этна паннез — паськыт коллекцияись неыджыт тор, а чукӧртӧ нійӧ Анатолий Истоминлӧн сойыс. Сія Добрянкасянь Кудымкарӧ вайис мыччавны ӧктӧм экспонаттэз, паннез 100 саяс ни. Очень много ложек подарено, потому что, ну, люди видят и где-то увидели интересную ложку, покупают, приносят, дарят. У всех ложек разные формы, они сделаны из разного материала. Они, ну, сами как по себе уникальные становятся, когда они в коллекции. Сувенирнӧй паннез ӧктӧмӧсь уна каррезӧт да странаэзӧт, нія быдкодьӧсь, серпасалӧмӧсь басӧк торрезӧн, гижӧмӧсь и рисуйтӧмӧсь. В многих домах можно, например, увидеть вот эту вот керамику. У них она идёт вместе с посудой. Вот это разная керамика. Деревянные ложки, да, согласен, они меньше используются. Вот это вот более сувенирные, скажем так, ложки. Вот в детстве мы использовали вот такие вот ложечки. Важ да ассяма экспонаттэз Анатолий Истомин кошшӧ годдэз сьӧрна, ӧктӧ нійӧ ёг коласын да лӧскезісь, небӧ антикваррезлісь. Ӧктыны важ торрез сія пондӧтчис сэк, кӧр босьтіс медодзза зарплата. Основным коллекционированием начал я с 85-86 года, когда зарплату получил вот такими вот рублями. Меня это заинтересовало, и я начал собирать монеты. Вот тогда более, как бы сильнее, больше я начал увлекаться вот этим вот коллекционированием. В Екатеринбурге попал в один дом, где мне дали вот такую вот трубу. Вот. Эксклюзивная труба, отличная вещь. Это ребята нашли в огороде, самоделка. Ну, тоже лежит для коллекции, просто чисто это. Кӧркӧся фотоаппараттэз и вунӧтчӧм видеокамераэз куйлӧны орччӧн полка вылын. Уна экспонаттэз абу округись музейезын. И только Анатолий вермӧ сетны кывзыны, кыдз орсӧ война годдэзся портативнӧй патефон. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести. Кудымкар».